राव जी ज्ञान गंगा स्टूडियो चैनल में आप सभी श्रोता रो घणे मान सूं हार्दिक स्वागत है सा। और म्हारा सभी प्रेमी सजना ने, मित्रों, दोस्तों ने मेलाणा गौतम चंद राव री तरफ सूं राम राम सा, जय माता जी री, जय रघुनाथ जी री, नूण प्रणाम और जय जसनाथ जी री सा। और हुकम, आप तो खुद बुद्धिजीवी, बहुत ही समझदार हो और ज्यादा कांई केऊं आपने, ज्यादा हूं ज्यादा जो नया श्रोता हो तो चैनल ने सब्सक्राइब करजो सा। और हुकम, कोई ज्ञान चर्चा बात में भूल चूक त्रुटि वे तो क्षमा करजो। और मैं आपरी सेवा में रोज अच्छी अच्छी नई नई ज्ञान री जो बातां है, जेड़ी जाणां, जेड़ी बूढ़िया कनूं सुणियोड़ी है, जेड़ी आपरी सेवा में हाजर है सा। और हुकम, आप सुणो ज्ञान री बात। अब मूलचंद जी, के आदमी रा किस्मत हुया करे। हाँ सा। जद कवि कयो, इंद्र की घोर में मोर छिपे नहीं, चोर छिपे नहीं अग्नि दिखाया, के रण मंडिया रजपूत छिपे नहीं, दातार छिपे नहीं घर मंगजण आया। अरे। चंचल नारी का नैण छिपे नी, प्रीत छिपे नी पूठ दिखाया। अरे जोगी का भेख अनेक करे, तोई करम छिपे नी भभूति लगाया। अरे। आदमी रो किस्मत हुया करे है, और जो कुछ लिखा लिलाट में मेट सके ना कोय। कोटि यत्न करके देख लो, अणहोणी नहीं होय। अरे। आप आपरा किस्मत में वे है। अब कोई तो है जको हवाई जहाजां में घूमे, अर कोई करोड़ करोड़ रुपयां री गाड़ियां में घूमे, अर कोई 5 लाख री गाड़ी में घूमे, कोई 50,000 री गाड़ी में, अर कोई है जको बाइक अने साइकिल ही हाथ आवे कोय नहीं। ये सब अपना अपना किस्मत होता है। और मूलचंद जी, अब अठीनूं कांई करियो, एक आदमी बहुत ही बुद्धिजीव, समझदार, गुणवान हो, पण बिनो कदेई जिंदगी में तोटो है जको लारो छोड़ियो कोय नहीं। अब बो बिचारो मेहनत मजूरी करे, जित्ती करणी जित्ती करे, पण तोई उण घर रे मांयने कदी फायदो हुयो कोय नहीं। और आ ई नी के भाई आदमी आळसू है के दाळदरी है के, नहीं, अर गांव रे मांयने सब लोगां हूं प्रेम भाव राखे, अर बोली रो ई बहुत अच्छो, अर हरेक रे आधी रात रा काम आवणियो, अर परायो काज काढणियो, न कदे कोई आदमी हूं है जको लड़ाई झगड़ो करियो कोय नहीं। अर कोई आवे तो हो हो, पधारो, पधारो, राम राम सा, राम राम सा, इतो बो हामलो मिले। हाँ सा। पण बिणने करम है जको साथ दियो कोय नहीं। अर बिण घरधणियाणी देख न बोली, ओ टाबरां रा बाप, आपां ने ओ गांव है गिड़ियड़ी नगर गांव, इण गांव में आपां ने टिस्ट है कोनी, अर ओ गांव आपां ने वरदे कोय नहीं। तो आपां नी वे तो ओ तोटो लारो नी छोड़े जको ओ गांव छोड़ ना। ओ गांव छोड़ अर कोई दूजे गांव में जा न बसां, अर कांई ठा कोई बढ़िया हखरा हुगन ऊं रेवां, तो अपन फायदो होय। अरे। अब मूलचंद जी, अर ओ देख न बोलियो, ए टाबरां री माँ, अर जे आपां दिन रा बळदां आळी छकड़ी माथे सामान घात न जावां, जणा तो लोग है जको माथे लेणो मांगे, जको आपां ने जाण दे कोय नहीं। अर कोया उठूं धान उधारो लायोड़ो, कोया उठूं रिपिया लायोड़ा, कोया खनूं चारो लायोड़ो। अर गांव रा ने जे ठा पड़गी वे के भाई ओ गांव छोड़े तो आपां ने अठूं पार होण दे कोय नहीं। तो के आपां यूं करो, आधी रात रा अपणे घर री बळद गाड़ी है, अर आधी रात रा अठूं रवाने होवां, जको रात भर में 10 कोस आपां अळगा जाता रेवां। पाछे कोई बढ़िया अच्छी राजा री नगरी होई, अर उण नगरी रे मांय काम धंधो मजूरी कठे हाथ आई, बिण जगह आपां जान रेवास कर रे वाह। हमें मूलचंद जी, ए धणी लुगाई आपरी बात बांध ली है। अर अठीनू रात री 12 बजन 35 मिनट होई है। अब 12:35 हुई है। अर ओ देखन बोलियो, लो फुर्ती हूं हमें फटाफट गूदड़ा न माचा न बर्तन है जको छकड़ी माथे घात दो। अब हगळा जमा जमून रिया। उतावळ रे मांयने मूलचंद जी बिण गरीब रे घर में एक ही लोटो हो, अर वो लोटो है जको घरे उणे झूपड़ा रे आळे रे मांय लारे भूल। अब मूलचंद जी देखो, ए बळद छकड़ी ले रात रा सामान ले रवाने होया, टाबरियां ने गाड़ी माथे बांध दिया है। अर कह्यो रे भाई, अर कोई बोलजो मती, अर जे बोलिया तो पड़ोसी होण लेवेला। हमें छाने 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 रवाने हुया है। अर मूलचंद जी गांव आधो किलोमीटर बारे पहुंच गया। अर के ओ देखन बोलियो, टाबरां री मां, अर थे थोड़ीक बळदां री राड़ी झेलो, अर हूं है जको थोड़ो कुल्ला दातण कर लेऊं। अब ऊपर एक बढ़िया तांबेड़ा रे मांय पाणी तो घणो ही हो। अर अठी अठी गूदड़ा में उण बळद गाड़ी माथे होदियो। अर वो पीतळ रो लोटो लादो कोईनी। अर ओ देखन बोलियो, ए ले धरुंडा री मां, गजबन गजब रा घर कर दिया। अरे, यो कईं पंचायत है तो होच करो। अरे, अपणे घर में तो एक ही लोटो, अर ओ ई लारे भूल गया। हमें गांव रा छोरा आई, जको लोटो ले जाई, ए दरवाजा तो आपां खुला ही छोड़न आया हां। ए लोटे बिना अपणे धके कोई नहीं। अब थे अठे ऊबा रहजो गाड़ी कने, अर हूं खातो खातो जाऊं, जको जाइन हटके लोटो लेन आय जाऊं। अब मूलचंद जी ओ रवाने हुयो, गरीब आदमी हो, अर 65 कारी कमीज रे, अर 114.5 कारी धोतिया रे दियोड़ी, अर पोतियो है जको जेठ रे महीने खेजड़ी रा खोखा वे ज्यूं होयो। अर पगरखियां है जको बे नवा खालड़ा रा बणान लाया हा, जको बो खालड़ो तो अगलो टूट गो, अर पूरा ही बॉडी एंड केबिन कारियां रो ही नवो बणायो। एक एक लिगतरो हाडी पांच पांच किलां रा होये। हमें ओ खोळा टांक परा, अर 61 62 लपूके लिगतर कानां ऊपर आकर गुदी रे लारा कर फटकार बाजण हरू होये। अब मूलचंद जी ओ छाने छाने गांव में गियो है, अर गवाड़ रे पीछे इणो घर हो। अर दरवाजा जको खुला छोड़न गिया ही जा। अब ओ घर में झांकियो, अर के आगे हिदाले झोपड़े रे आगे दियो जगे। अर भाई राम तोटो है जको बैठो बैठो पगरखियां चोपड़े है। अरे। ओ मन में विचार करियो रे, ओ हो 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 हो, दुनिया ने लालच देखो थे। अरे। अजे तो अपणे आधो घंटो हुयो घर छोड़िया ने, अर गांव रा आईना प्लॉट रोक लियो। अब मूलचंद जी वो तोटो है जको मिनख रो रूप बणायोड़ो, अर बिणां आंगणे में बैठो बैठो पगरखियां चोपड़े। अरे। अर के ओ जान कह्यो, भाई जी राम राम। के तोटो बोलियो, राम राम, राम राम। अरे। ए ओ थाने ओळखिया कोनी, अर थे आन पलोट बेगो रोकियो। अरे। ओ तोटो देख बोलियो, भाई जी, पैंतीस बरस होया हूं तो थारे घरे ही रहूं हूं। अर थे मने ओळखो कोईनी, जको मने मन रे मांय विचार आय। अर ओ घर आळो गरीब देखन बोलियो, भाई जी, हावळ थाने आज ओळखिया कोनी, अंधारो है। अर ओ थे कांई करो? के ओ भाई यूं है, काले मारे पगरखियां गंठान लायो, अर पगरखियां थोड़ी करड़ी है, जको हमें थे गांव छोड़न जावो, जणा थारे बिना मने अठे आवड़े कोई नहीं। जको थे कठे ही दुनिया में जावो, जठे हूं तो थारे हाथे हाल जाऊं। जको हूं तो हमें पगरखियां चोपड़ूं हूं, अर दिन उगते ही थारे में हाथे भेळो रळ जाऊं। ओ मन में विचार करियो रे, रोई लिया बडेरां ने। अर ओ तोटो तो घरे बैठो पगरखियां चोपड़े है। अर ओ तो हाथे हम्बे, जणा घर छोड़ने में फायदो है कोई नहीं। के ओ तोटो तो भाईराम हाथे हाले है। अर घरे बैठो पगरखियां चोपड़े, जणा आपां जान कांई करां? अर ओ तो अपणे घर में एक ही गूदड़ो हाजो छोड़े नी। अर तन माथे कपड़ा ही हाजा छोड़े नी। अर माचे री एक नी बदाउण बाण हाजो छोड़े कोई नहीं। अर एक ही झूपड़ा री टोकी हाजी छोड़ी कोई नहीं। जणा मूलचंद जी कवियां कह्यो है के माचा टूटा अर गूदड़ फाटा, ए तोटे रा दाळदर रा है जको हेलाण वे। अरे। माचा तूटा र गुदड़ फाटा, जणा बळा बिखरगा झूंपे रा, रा आंगण में खात पड़ियो रे, जणा ए एलाण है फूंपे रा। जकण घर रे मायने केवे भाई है जोको दालिद्रता अर मिदम बाड़ो ज्यादा होई, उण घर में बीमारी, कलेश, भूत, प्रेत, अर ए ओपरी छिया रही, अर जिण घर में अच्छी भाषा है, अर प्रेम भाव, संपत्ति, साफ सफाई वे, उण घर में देवता और लक्ष्मी रो बासो होय। अब वो पाछो उठे खातो खातो जान देख न बोलियो, ए धरुंडे री माँ, अरे थे पाछो लोटो लेन नी आया? के लोटो लान काई करां? अर टोटो तो घरे बैठो पगरिया चोपड़े। अरे। अर ओ तो अपणो लारो छोड़े कोय। तो के भाई नी वे तो अपणो खुद रो गांव है। अर भूखा रेवां तो ई अठे, अर तिरा रेवां तो ई अठे आपां पार पड़ जावां। अर जन्म भूमि है, अर जन्म भूमि है जको आपां छोड़ां कोय। नहीं। अब मूलचंद जी वो तो रातों रात पाछो आय न आपरो वो सामान रो बीजो बर्तन जमाई दिया है। अरे। अब सुबह वा लुगाई देख न बोली, ओ टाबरां रा बाप, मने आवती ने 35 बर हुया है। अर थे हुशियार घणा ई हो, अर मेहनती हो, कोई बात री थारा में कमी है कोय। नहीं। पण थे जोको इता दौड़ो, अर अपणे दो वक्त री रोटी रो राशन बणे कोय। नहीं। जद मूलचंद जी ओ देख न बोलियो, हुणो टाबरां री माँ, अर मारे मायने इती इती विद्या है, अर काई ठा मारो किस्मत साथ नी देवे, बाकी इता इता काम है जोको मैं एकलो कर ल्यूं। जणा मूलचंद जी वो केवे है के बण लूं माचो भेज, माचो एड़ो मैं बणाऊं के जे मैं अधपीटो छोड़ दूं तो पूरी दुनिया में कोई बीने पूरो कर सके कोय। नहीं। एड़ो मैं माचा रो भेज जाणूं, अर इती मारी हाथ री कलाकारी है। अरे। बण लूं माचो भेज, कला मैं नट री कर लूं। बाजीगर खेल मांडे, अर बरत माथे नाचे, तो आधो घंटो बीने देख, अर बिना आले ज्यूं ज्यूं मैं बरत माथे नाच न बताय। बण लूं माचो भेज, कला मैं नट री कर लूं, अर बिन डोरां, बिन बेवले, अर बीटोरो भर लूं। अरे। अब बंधणो नी ले जाऊं, अर डोर बीजी काई नी ले जाऊं, बळद गाड़ी माथे, अर 200 पाया है जोको जमाई परी न 10 कोह लेय। पण एक तिणो हेटो पड़ण दूं कोय। नहीं। बिन डोरां, बिन बेवले, बीटोरो भर लूं, पाळो कोस 50 दिन एकण में जाऊं। जे भूखो तिरो हूँ, तो ई जो 40 कोह रो पेंडो दिन में कर। पण मन में है जोको मन हंको आवे कोनी। पाळो कोस 50 दिन एकण में जाऊं, अर बेतो रेण बिरेण मन में शंको नी लाऊं। आधी रात रा ई बेतो हूँ, तो मैं जोको डरूं कोय। नहीं। अर छाऊं इसड़ी छान, भले तिथ बार बताऊं। अर जे झूंपड़ो अर छानड़ी मारे हाथ ऊं छज दिया हूँ, तो केड़ी बरसात में चवे कोय। नहीं। अर शास्त्र रो, अर मोरत रो एड़ो जाणकार हूँ के गणित री विद्या मने याद है। आंगलियां माथे जोड़ मोरत बताऊं जोको फर्क राखूं कोय। नहीं। छाऊं इसड़ी छान, भले तिथ बार बताऊं। अर केयो है के बाऊं इसड़ी बंदूक, पेंड सौ तक ही पाड़ूं। रात रा जे मैं अंधेरा रे मायने आवाज रे हंदी के गोली बाऊं, तो जे रात रा एक काच आलो बंटो मेल्योड़ो वे, तो बिण में सीधो निशाणो लगाय। बाऊं इसड़ी बंदूक, पेंड सौ तक ही पाड़ूं, अर पाटां बेती पूर नीर नदियां रा फाड़ूं। अर जे लूणी नदी केड़ी दड़ा देवती बेवती वे, तो बिण पाणी रे मायनूं मैं पार होय। जाऊं। अर तिरिया मरद रे नहीं मेल, जकां रा कामण जाणूं। अर जे धणी लुगाई दूजा कोई आपस में लड़ता वे, अर जे मैं उठे पोंच गो हूं तो मारे राजीपो कराय। जाऊं। अर बे कदी जिंदगी में नी लड़े, इती मने स्कीम याद है। अरे। तिरिया मरद रे नी मेल, जकां रा कामण जाणूं, अर पीव बसे परदेस, बचन शब्दां घर आणूं। अरे। अर कोई मने आन पूछ लियो वे, मारे टाबरां रा बाप बारे गियोड़ा कमाई माथे, अर 6-7 महीना होया, कद आई, तो मैं सरोदो साध न बाने टेम पुळ बताय। और काम पड़ियां कोवर बड़ूं। अर कोवर नांव किने, के मूलचंद जी, बेरे ने। के रात रा बेरे में जे चड़ पड़गी वे मायने, तो एकलो ई ऊपर कूड़ रे बंधणो बांध, अर ठेठ बेरे में जान बा चड़स ले परो, अर पाछो आ जाऊं, किने हाथ राखणो को कोय। नहीं। और काम पड़ियां कोवर बड़ूं र मैं एकलो पांचां जिसो। पांच आदमी रो काम मैं एकलो कर ल्याऊं। और काम पड़ियां कोवर बड़ूं र एकलो पांचां जिसो। अरे मारो भाग वारो नी देवे, इणरो कारण है किसो? अरे। ए मारा किस्मत है जोको साथ दे कोय। नहीं। अब अठीनूं देखो मूलचंद जी, दिन दशा रो मेल वे, अठीनूं तो दिन दशा हखरी आई है, अर अठीनूं भगवान है जो बिण लुगाई ने बात उपजाय। जी। अब देखो भगवान एक एड़ी शुद्ध बुद्धि दी, अर बा देख न बोली, हुणो पतिदेव, अर पूरी दुनिया राजा भोज रे कने जावे है। अरे। अर अब यूं करो, आज थे बढ़िया हिनाण हपाड़ो कर, अर राजा भोज री कचेड़ी में जाय, अर हाजर होय। जाओ। ओ केयो, टाबरां री माँ, कठे जाऊं, आने दो आना री मजूरी करूं, अर थे खोटी करावो, न राजा रे उठे मने कुण गिणे है? अर उठे गियां ऊं कोई फायदो है कोय। नहीं। आ गर्धणियाणी देख न बोली, ओ आज मने हुगन हकरा है, अर भगवान मने आ बात उपजाई है। अर थे राजा री कचेड़ी में जावो, जणा हूँ थाने एक दो बात बताई देऊं। अब वो देख ने बोलियो, भाई, के नी के नर नारी रा एक मता, अर बेकूटा में जाई छता। अर जे नर नारी रा दो मता वे तो उण घर में कदी फायदो वे कोई नहीं। अर मूलचंद जी, केवे धणी लुगाई रे आपस रे मायने प्रेम और संपत्ति होणी चाहिजे। अर नर नारी है जको एक जीव रेवे तो उण घर रे मायने लारे औलाद है तो ही अच्छी शिक्षा लेवे। अर धणी लुगाई आपस में खटपट करे तो उन्हें कदी जिंदगी में सुख मिले कोई नहीं। अब वो हिनाण कर, अर मूलचंद जी, रवाने हुयो न के बाद धरुंडे री माँ उण गर्धणियाणी देख न बोली, हुणो पतिदेव, अठी आओ। कै सा? लो, आ थारे हाथ रे मांय हलबाणी। हलबाणी वे नी बा, हल रे मांय घालता ना जको खूंटो खोदणे वास्ते। हाँ सा। खाडा खोदणे हलबाणी होती लो री। अब बा मोटी एक 3 किलो री हलबाणी लान दे ये। जी। अब बा लो री हलबाणी दी क लो, राजा री कचेड़ी में जाओ। अरे। ओ के बेटी री बाप, थने कोई बादी रो लड़ो आय गयो, थारे कोई विदाम बिगड़ गी, कोई थारे में ओपरी छिया पड़ गी, हुयो कांई? अरे। क्यों सा? तो मैं राजा भोज री सभा में जाऊं, अर हलबाणी ले जाऊं, राजा कांई गोने रे कोई खूंटो देई? अरे। अरे पतिदेव, थे आ ली जा, अर राजा रे हमी साइन कर देजो। अब हलबाणी तो राजा रे हाथ में दे देजो। अर सभा हूं 10 पांवडा उले कानी रेवो, जणा एक रेत री मुट्ठी भर देजो। अब बा मुट्ठी भर रेतो, अर राजा ने है जको हलबाणी तो देजो हाथ में। अर नमस्कार कर राजा हूं, अर बैठती टेम है जको उण जाजम रे माथे वो रेतो नेक देजो। अब रेतो नेक, अर बोला बोला बैठ जाजो, जको अपणा भो भो रा दाळद दूर होय जाई। ओ देख न बोलियो, टाबरां री माँ, हमें मने लागे थारे मन में थोड़ो फरक। अर थे जाणो टाबरिया ने लेन मैं पीर जाती रूं। अर मने राजा है जको फांसी री सजा हुणाय देवे। क्यों? हलबाणी दे हूं जणा राजा रीयां बळ जाई। अर पछे बे रेशम रा गिदरा जाजमा बिछायोड़ी, बिण माथे धूड़ो नेकूं, जणा राजा ने रीस आय जाई। अरे पति, थे विश्वास राखो, अर जिने भगवान बचावणी हुवे, बिने मार सके कोई नहीं। अब वो देखियो वा रे भगवान, अर दुनिया में आया हां, के नी, उगे सो अस्त हुवे, जनमे सो मर जाय, चुणिया देवल ढे पड़े अर फूले सो कमलाय। जको जनमियो है, बिने एक दिन मोड़ो बेगो जाणो है। अर कोई आदमी दो बार मरे कोई नहीं। ओ कहो, हमें गर्धणियाणी तेवड़ ली के भाई ए चीजां ले जावणी है तो हमें आपां है जो हंकीजा कोई नहीं। अब देखो मूलचंद जी, बा स्त्री कित्ती समझदार ही, अर आदमी ने इत्ता साल नहीं उपजी, पण बा लुगाई है जको देखो कित्तो बड़ो विचार करियो है। हाँ सा। अर उण टेम रे मायने है जको ओ एक हाथ में तो हलबाणी ले ली है, अर सभा हूं 10 पांवडा उले कानी रेवता ही रेत री मुट्ठी भर जी। अब आगे राजा री कचेड़ी में 360 सिरदार लोग बैठा है। अर बढ़िया सभा कचेड़ी जुड़ियोड़ी है। अरे। अर काली काली जाजमा रा कालजा खूंद रिया है। अर अठीने ओ असाणक, असाणक सीधो राजा कने पहुंच आयो। जो हुकम, राजा भोज ने घणी खम्मा। तो राजा भोज तो बड़ा आदमी हा, और छत्री वंश बुद्धिजीवी हा। के ओ हो हो, आवो भाई, आवो भाई। के नी भाई, आया ने तो आदर देवे, समझदार वे जको। हाँ सा। अब मूलचंद जी, राजा आदर दियो, अर के ओ बो हलबाणी आलो हाथ पसार राजा रे हामी कर दियो। अर राजा है जको हामी धामी, जणा राजा बा हलबाणी झेल ली। अर के पाड़े लोग बैठा जका देख न बोलिया, अररर, इण रा हिया फूटा है। अरे हियाळ री मौत आवे, जणा गांव हामी आवे। अर राजा ने हलबाणी झिलाई है, अर राजा हमार इने मारे। अब राजा ने हलबाणी झिलाई परी, अर पाछो घिर पांच पावंडा माथे, अर उण जाजम रे माथे वो धूड़ो नेक अर बोलो बोलो बैठो है, अर हमें उण रे शरीर रे मायने डर व्यापन होयो। बो ई जाणे भाई राजा री कचेड़ी में आ, अर जाजम माथे रेतो नेक्यो जणा डर तो लागे ही है। अर के हगली सभा रे माई बो बिण हामी झाके न बो बिण हामी झाके। अररर, देखो थे, आज गरीबिये री मौत आई। अर के वो तो के थू पूछ न वो के थू पूछ, आपस में तू ता बढ़। हमें राजा हूँ हर एक बात कुण कर सके? जिते राजा रा कामदार खजानची हा जको बाने पूछ लियो। अर बोलिया ओ, अरे कामदारां, मुनीम जी, थे पूछो राजा ने के ओ गरीबियो थारे हाथ में तो हलबाणी दी है, अर जाजम रे माथे है जको धूड़ो नेक लियो। अर इण रो काई कारण है? अब उण टेम में कामदार खड़ो हो न के, सा राजा साहब, मैं तो नी पूछूं, अर ए हैंग सभा आला पूछे के भाई आपरे हाथ में ओ हलबाणी दी है, अर जाजम माथे धूड़ो नेकियो न आप कह्यो, ओ हो हो, आवो समझदार, आवो बुद्धि रा सागर, आवो अकलवान। हे राजा साहब, ओ अकलवान किकर हुयो, जको म्हाने इण रो म्यानो बताए। अर राजा रे दिमाग में भगवान एड़ी शुद्ध बुद्धि दी मूल जी, एड़ो बढ़िया अच्छो ज्ञान सुणायो। अर राजा देख न बोलिया, अरे भाई इतनी सभा बैठी हो, थारे कोई समझ में बैठी कोईनी? हैंग सभा आला देख न बोलिया, म्हाने कोई बात रो विचार लादो कोई नी। तो भाई इता साल हुया ओ गरीब आदमी म्हारी नगरी में रेवे है, अर दुख पावे अने दो टेम री रोटी मिले कोई नी। हमें आज ओ आखिरी में, अंत में कायो होय, अर म्हारे खने आय, अर मने आ हलबाणी झिलाई है। जी। तो आ हलबाणी मने यूं झिलाई है सा, ओ के मैं तो गरीब हूँ, जको मैं तो हूँ लोह जेड़ो। अर हे राजा, आप हो पारस मणि, जको आप इण लोह रे टच करो, जको होनो बण जाए। उण टाइम रे मायने भाई, मैं तो पारस मणि नी हूँ, पण इण गरीब रे वास्ते तो मैं पारस हूँ। जको इने कुछ धन दौलत दे दूँ तो इण रो गुजारो चाल जाए। अर हैंग सभा आला कह्यो, आ, वाह रे राजा साहब, अर वाह रे गरीबिया, कितो मोटो ज्ञान करियो है। के भाई हलबाणी आगे करी, के सा मैं तो लोह जेड़ो हूँ, आप पारस मणि हो, जको आप जे म्हारे माथे कृपा करो तो मैं सोनो बण जाऊं। के मुनीम जी देख न बोलिया, डोढ भिड़ाई। ए ओ राजा साहब, आ तो बात म्हां मान ली, पण आपरे जाजम रे माथे आ रेत नेकी, इण रो काई कारण हुयो? अरे। राजा कह्यो, रे भाई, ओ है गरीब आदमी, बड़ो दुखी हुयोड़ो, तो इने मैं जो कुछ दान में देऊं हूँ, अर आडी दे दे इने कोई, बिण रे आ माजने में रेत है। के हगला ए नीचो झाकणा हरू होय गया। के भाई, ओ गरीबियो तो है लेवण आलो, अर मैं इने धन देऊं, अर इने आडी देवे बिण माजने में आ धूड़ है। अरे। अर के उण टाइम में सभा में कोई बोलिया कोई नी। राजा देख न बोलियो, कामदारां, इने 100 तो मोहर दे दो, अर 121 चांदी आला रुपया लाए दो। ए अके सही, बिजे सही, तुरे सही, कलदार चांदी आला रुपया दिया है। अर चार हवा हवा लाख रा हीरा दे दिया। अर ओ मन में राजी हुयो, वाह रे भगवान, वाह रे ईश्वर, वाह रे भगवान। अर आखी उमर है जको कलपता रेग्या, अर आखिर में आज म्हारी है जको इच्छा पूर्ण करी। जी। अब देखो, कित्ती बात रो उदाहरण बतायो है के आदमी रे मन में साहस होणो चाहिजे और हिम्मत और विश्वास होणो। के नी हारिए नी हिम्मत, बिसारिए नी हरि नाम, ताही विधि राखे राम, वही विधि रहिए। आदमी ने कर्म करतो रहणो। अर कहे नी के चूल्हे री बेवणी कने पेशाब कर, अर के हे, अर काई करां, राम जी खोटी करी। तो ऊठ न बारे तो थू नी गियो। हमेशा ही भगवान के कर्म करते रहो और फल अपने आप ही मिल जाई। तो हुनर करो, अर मेहनत करता रेवो, सुबह जल्दी उठो, अच्छा नहा धो, अर भगवान राम जी रे नाम री धुन लगावो, अर बेगा बेगा कोई भी आपरो रिजक रोटी धंधो है, खेती पाती, बड़ी मजूरी, टेमो टेम धंधा माथे जावो, अर अच्छो कमावो, ईमानदारी राखो, अर घर माई संपत राखो तो कोई बात री कमी रे कोई। अर करम साथ देवे, जणा के बंदो दौड़े रातो रात, करम छांवली हाथो हाथ। आदमी रो किस्मत हाथे हुया करे, अर घर माई धान और धीणो लुगाई रे करम रो हुवे। इण वास्ते के के आदमी और लुगाई ने कदे ही घर रे मायने लड़ाई झगड़ो कर, अर दांताकसी करणे में फायदो है कोईनी। जेड़ी जव जवार री अर मिर्च रोटी मिले, जेड़ी पूरो परिवार खने बैठ न प्रेम हूँ भोजन करणो, अर प्रेम हूँ रेणो, उण घर में कदे ही कोई बात री कमी रे कोई नी। बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की।